Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme Ma Nka ge kelum de lei. Namai kepeikeu zi ngkai tingkum kum 2024, hekeu mai tingchu gu kedeirie ngka, i ne Zeme kuâ gene haimena hangge paulia gai de ra de lei. North East Assam State Dima Hasao District ge hereuki di kesang zai hereuki i kakesangbe Civil Hospital ge chunage hedui wang ta di ze chige nratewneu hereu ze hereuki ge bam ramme hereu kesang ze lamui lei ze kacheu de lei. Penui teilung ra hangge hospital gene hedui ngau makbe ziegene helame ne lui lu ze teilung ra hangge nang ze lamui lei ze sa lei. Zai chibe Dima Hasao District ge Civil Hospital ge hedui wang ta dibe ze tat tibe hekeu mai gene hedui pipeline sia dibe ziegene hedui ze wang ta di de lei ze cheu zai chige nratewneu kahereume ramme hedui hereu ze bam se du chige besuitewme ramme mâ du hedui lam ge ze ning tinggeu gai mak de lei ze kacheu de lei. Zai chige hedui wang ta dibe zi medai ne chang de lei ze sa lei. Zai Haflong hereuki du ze hereuki kibe ne zai hereuki ka'nchibe ziegene lo medai singne ze ketu hi ze du ngau lu de lei ze kacheu de lei. Kane leu se du ngkau ta tewbe ne chige hedui ze chunage nsi tinggeu gai mak mi kacheube ze mâ du chî nchi mak ze lamui lei ze kacheu de lei. North East Tripura State ge wang kakedaibe tingkum kum 2027 ria kechangbe Tripura State gene malaria herarit tu ze tew ngga kam rabe hanggene chunage penui lai kai ze Tripura State gu governmentme mata ze tew ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai Tripura State ge tat tibe tingkum kum 2014 kum ge malaria herarit gene mina kekieme penui keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chunage Tripura State gu governmentme malaria du ze wang kakedaibe tingkum kum 2027 riage tew ngga kam ra hangge mata ze tew ze lamui lei ze sa lei. Indiaram ge turambe ki dilangbe ki Supreme Courtme ne North East Manipur State gu governmentme du ze Manipur State gene UPSC exam hanggene helatatme leine ze zie katne ge penui hiangge kachak rangkâng changchum changchum pei gai ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Pelam zane penui ze UPSC exam ze naikum tingkum kum 2024 gu kepeikeu zi ngkai ze stroke mai dezaine lamui lei ze kacheu de lei. Zai penui hiangge kachak rangkâng changchum changchum governmentme lam gene pei gai lau kacheube zane Manipur State ge chunage zat kena ngki menai kuki makak ge keleu zai kebuak ze bam leu se du penui ze helatme tat lu ze exam ze kai le ra hanggene governmentme ze nsi tinggeu gai ra zai penui hiangge pei gai ra hangge turambe ki dilangbe ki Supreme Courtme ne rang nchi gai de lei ze kacheu de lei. North East Manipur State ge tat tibe tingkum kum 2023 kepeikeu zi kechum mai gene zat kena ngki menai kuki makak ge keleu zai kebuak chube ze chuna ria kechangbe mâ du nchi mak rei de lei. Kane leu se du Manipur State gu governmentme aibe zat kena ngki menai kuki makak ge keleu zai kebuak ze bambe ze i kam de lei ze penui mediame suage zai penui ze interview lu ze kat kat zege hezu da ze sam kam paube luage penui ze sa sa de lei. Kane leu se du chuna ria kechangbe Manipur State ge ze kakeleube ze saukeu mak ze pan du ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai nzimai ge du chige matatewme ramme ze meitewme ne tew kakeleube video ze viral ze pa kakedai de lei. Chibe ziegene chuna Manipur State ge Manipur State gu governmentme tesi de lei be rasam ramme sa ze bam leu se du pelungki pelungki gene kakeleube ze pan du ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai Manipur State ge zat kena ngki menai kuki makak ge keleu ze gai kebuak ze bambe ze ngkau ting ze zaine tesibe ze ngaupat ku mei kacheube ze mâ du chilak rei de lei. Congress Party leader Rahul Gandhi nane Manipur wangchang gai lu ze Manipur State ge hereume ramme zai chirmak ze relief camp ge bamme ramme ze ngau hedau gai da. Kane leu se du Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi Manipur Stateme lokat tu ngkia wangchang ze pi gai mak rei de lei. Chibe ziegene Manipur State ge zat kena kakge keleu zai kebuak ze bambe ze ngkau ting dezaine i ra kau mei kacheube ze mi du pehî ze chi mak lei ze kacheu de lei. UNLF, United National Liberation Front me mina hang himreu medaime ne Indiaram kedei menai Myanmar kedei gu border gene surrender tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai penui ne surrender tewbe luage Assam Rifles sipaime suagene penui hereitew ze teibe mirgimi ramme ze du ngking kam gai ndi de lei ze cheu zai chirmak ze penui bau ze chuna Manipur State ge zat kena kakge keleu zai kebuak ze bambe ge ze chige gelu ze tew keleu ra hangge kaning kau lei ze sa lei. Kane leuse du chunage mina hang himreu medaime ne surrender ze tew gai de lei ze sa lei. America kedeime ne Indiaram kedei ge naikum tingkum kum 2024 kum ge Lok Sabha election bamme du ze sa tuâ ze recha gai de lei ze kacheu de lei White House gene. Kane leuse du pe kakge America kedei gu media zai news reporterme ramme ne Indiaram kedei ge chunage election tat ze bamme du ze naikum tingkum kum 2024 kum ge BJP, Bharatiya Janata Partyme ne dui zai ngamang gu lei, dezai nane Indiaram kedei ge ze Muslim ramme bamme ramme hereu kesang gu de lei ze America gu mediame ne sa de lei. Kane leuse du chunagene penui penui gene ngkau tatewbe ne penui sam ze leidai mei kacheube ze mi du chi mak lei ze kacheu de lei. Kane leuse du America kedeime ne aibe White House gene Indiaram kedei du ze zai Indiaram kedei ge chuna election tat ze bamme du ze sa tuâ ze recha gaibe sam ze pei gai de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge Taiwan kedei gu support gene semiconductor chip Gujarat Dholera kacheube bam ge mini Taiwan teleu ze lamui lei ze cheu ze chirmak ze North East Assam State ge du aibe semiconductor chip hanggene plant ze teleu ze lamui lei ze sa lei. Indiaram kedei ge state kecham kechambe bam ge wangkakdaibe hezi medai ne lum kesang gu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram kedei ge wangkakdaibe hezi medai ne state mengeu ge ze lum kesang rabe ziegene America kedeime ne du nting ra hangge rang ntua gai de lei ze cheu zai chibe hezi medai ne lum gu lei kacheube ze Delhi State, Haryana, Rajasthan, Punjab zai Uttar Pradesh aibe ramme ge ze lum kesang gu lei ze kacheu de lei. Zai naikum tingkum kum 2024 kum ge Indiaram kedei ge tingtie hedui ki kesang ze bambe bam ramme ge du lum kesang dibe ziegene nggeuki kedi kedibe ramme misongga ze hedui ramme nggakeu kam de lei ze sa lei. Zai naikum tingkum kum 2024 kum ge chuna lumbe luigum ze lum bam lei dezai nane pe gu state kecham kechambe zai pe bam kecham kechambe bam ge hedui tew ra sak ra ge du hereu tau dui lei ze kacheu de lei. Chuna Indiaram kedei ge lum kesang ze ziemmename ramme tew ra sak ra hangge hedui ziegene du ning hereu ze bambe kakge Afghanistan kedei ge tingsia zai tingrui nchi kesang ze hedui nai ze lamui lei ze sa lei. Zai Afghanistan kedei ge tingsia zai tingrui nchi ze hedui naibe gene mina hang riakseruk ze tesetme penui keringbe ze ngga gai de lei ze cheu ze hekau ruine ramme zu haichum sone du kieme hedui naibe gene penui du ze du nai tat ti de lei ze sa lei. Namai kepeikeu zi ngkai tingkum kum 2024 hekeu mai tingchu gu kedeirie nsa i Ahuingkumme ne Zeme kuâ gene haimena hangge paulia gai bane aigene luai gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne pie gai bambibe ziegene tuan di de lei, kelum de lei.